हाँ तो भाई साहब, शुरू कराँ थोड़ा दिन पुराणो व्लॉग। आज माँ की कणा कई कीड़ो काट्यो, ने के मूँ ने मारे मामा को नानो कूड़े फाट्यो। मने ही पाणी को आनंद लीदो, ने भें पड़े जू कुंडी में पड़ी ने डील ठंडो कीदो। मारो मामा को गाम है अरनिया देव। आज आया मी काँके मारे मासी के नाना को बर्थडे है, जो इंदौर ती बर्थडे मनावा ठेठ अटे गाम में आयो। नाना जी को घर ही जसो है, जटे पूरी फैमिली मली जा, तो जीव होरो वी जा। यो है बर्थडे बॉय, जण की साइकिल ती एंट्री कराई ने केक कटाणो पड़्यो। ये यो केक काटी रो, ने मूँ ये लसड़ा खांडी रो। ये मासो भांगी ने मामा ने सरप्राइज गिफ्ट दीदो। ये हवेर वेता ही ठामड़ा भी बर्थडे बॉय तीज मंजाया, काँके बर्थडे मनावा का सपना भी तो अणा ने सजाया। मामा के नवो ट्रैक्टर लीन मी भी घरे आई ग्या। यो नारो है अतरोक सो पण बचपन ती हेवी लाइसेंस हंडे लीन आयो। तो देखा, बापड़ा करसाणा के पाणी नी पड़्यो जो हगरी फसल वगड़ी गी। अणी भले करसाणा ने डबल वाणी पड़ी री। यो नारो हंडे हंडे पाट्या दी रो। एक करपो पकड़े देतो तो आको खेत करपी देतो यो। वा सा, मलाँ अबे अगला व्लॉग में। घर में भी बात चाले खेत और क्यार की।